Ta rak, ta meh khoi mia pho ge sia yoh leh. Ta chu beu seng beu seng mah. Yo gon hen ke tua pho ge chi grua sivit i. An i piang te ha mia le chai mia. Ta rak, ta meh khoi mia pho ge sia yoh ploh. Meh chia i chai ge yoh. Te sivit i am meh chia, am meh vatthu. Meh sivit ahmal. Cha tong raksa un an le. Kros mai le kon kemun tu sril. Hamiang segi prakam Prachau ukit la sa chi son bo mak serma. Hamiang me ro ba ro. ດັ່ງໜັງສືສຸພາສິດ ບົດ 23 ຂໍ້ 4 ຈົ່ງສະຫລາດພໍທີ່ເຈົ້າເອງຈະບໍ່ຕົກເປັນທາດ ຂອງເງິນຕາ. Chong salat po thi me cha am kruk meh that de kemul. Kwam mai neo ge meh o gai lor yo. To yoh ວັກທີ 2 ຂໍ້ 5 ເພາະວ່າເງິນຂອງເຈົ້າອາດສູນເສຍໄປໃນພິບຕາດຽວກໍໄດ້ ເໝືອນກັບວ່າມັນມີປີກບິນໄປໄດ້ດັ່ງນົກອິນຊີ. Muen sim nok insi. Tyr du, tyr gut, le go tyr du. Kop chai bo kot share, kot like le comment da laikan sivit gi no awang. Prakam Prachau mok i lo jim neo segi liang kemul. Prakampi ben de lau man ha kemul. Prakampi ben de lau man i ah kemul, ni ah kemul. Prakampi ben de lau man i ta ramang em. Te prakampi mok ne mo, gon ramang chi gut phendin sawan de Prachau yak nam to ut lu nam trak chi gut tu sekam. Gon ramang chi gut sawan yak nam trak chi gut tu sekam. Gi khe Pra Yesu lau. Le Supasit gi mok ik tem, lau sa: ຈົ່ງສະຫລາດພໍທີ່ເຈົ້າເອງຈະບໍ່ຕົກເປັນທາດຂອງເງິນຕາ. Chong salat po thi i cha am pen meh that. Mue i meh that kemul, sok chon hlong loh te. Hlong sa loh o tong phak phon. Loh o tong hlu, hlu uat. Hlong sukhaphap rangkai sa ge antalai. Hlong kambra, hlong kon tham Christian, hlong Prachau. Pho i meh that kemul. To yoh ta an i rak kemul, bia kemul. Ta an i ah, ta an i rak, ta an i meh that kabar neo. Ta rak, ta meh that, ta meh khoi ge, ta rap sai ge. An ge meh krang rap sai i. Meh lam meh. Pho kemul i chai ge de. Chu de lot i wet. Chu de gang i wet. Chu de krang wan tem ko i wet. Chu beu seng ma i wet. Te tha i rak le i meh khoi ge, ge wer gai wet i, ge wer gai sai i, ge wer gai bangkap i, ten i lük mu lük mat nyon. Hlong kambra, hlong kon, hlong phi, hlong nong, hlong yong, hlong ma, hlong tai, hlong hem, bi yeng mơ, bi son chai mơ. O le pơ, priăng pơ te. Pra Yesu am son nep gơ. Pra Yesu am mok nep gơ. Pra Yesu mon i rak yo la yo, joi yo la yo, peliang yo la yo, su yo la yo. ต่อ เยาะ ເພາະວ່າເງິນຂອງເຈົ້າອາດສູນເສຍໄປໃນພິບຕາດຽວກໍໄດ້. ພິບຕາດຽວກໍໄດ້. ຂໍໂທດ มัด ก่อน แจง ພິບຕາດຽວກໍໄດ້. ความหมาย เนี่ย เมอะ? อี อาจจะ จาก กระมูล กะนี พริบตาเดียว. สอง กระมูล จะ จาก อี พริบตาเดียว กระเบียบ มัด ล้าน ลาย. แม่น อุ เล่า นี่แหละ ถ้าเท่านั้น กระมูล 8 ล้าน มา ที่ ธนาคาร. Call center โทร กาย รอ 2 นาที 3 นาที ลาย โลย 8 ล้าน มา ลาย โลย พริบตาเดียว เลย กี้. โจร เลย เพื่อหา เป็น ล้าน เวท กี้ เวท กะนาย ลงทุน ลุบทุน พริบตาเดียว. ชีวิต อี จะ ยัด ยอ พระเจ้า ตลอด ยอ ตลอด ยอ ยัด ม่วน สนุก สุขสบาย งอ ดำ โดย สรี กับ รัก สิ่งที่ พริบตาเดียว ลาย ยอ รัก สิ่งที่ ยัด บรม อี อำ เบือน ซอก เบือน ยัด อี อำ เบือน. อันนั้น เมาะ คน อะ กระมูล จ่าย โลย แล้ว ซอก แม่ เบือน จ่าย โลย แล้ว. ก็ เมาะ ละ เมื่อ พระคัมภีร์ เล่า ก็ ลาย ยอ พริบตาเดียว. ເພາະວ່າເງິນຂອງເຈົ້າອາດສູນເສຍໄປໃນພິບຕາດຽວກໍໄດ້ ເໝືອນກັບວ່າມັນມີປີກບິນໄປໄດ້ດັ່ງນົກອິນຊີ. เหมือน เมื่อ อะ ปะนึร ตื้อ เหมือน ซิม อินทรี. จ้อง เลอะ โฮจ ตื้อ. อะรา อี อะ สุทราง ยาม เตจ ตูรู หนึ่ง กุน สุทราง ตื้อ ประเวย กุง อี. จ้อง แต่ ดึง นำ อำ เนิง เยาะ ทรึบ อาเมอะ แต่ กุน ดะ ละวาง ดึง. พี่น้องเอ้ย รัก สแรง กุง เอา ละ เริงเกอ 50 60 ปี น้ำ ปูน ห้อง แย่ ขอบคุณ พระเจ้า. เอาละ เรื่อง กระมูล พระคัมภีร์ บอก แบบนี้ ต่อ เยาะ อาจารย์ เปาโล เมาะ ເພາະວ່າການຮັກເງິນຄຳເປັນເຄົ້າມູນຂອງຄວາມຊົ່ວທຸກຢ່າງ ແລະເພາະຄວາມໂລບນີ້ແຫລະ ຈຶ່ງຊັກຈູງບາງຄົນໃຫ້ຫລົງໄປຈາກຄວາມເຊື່ອ ແລະແທງຕົວເອງຈົນຊອດດ້ວຍຄວາມເຈັບແສບຫລາຍປະການ. ผลร้าย กาย จาก การรัก กระมูล ผลร้าย กาย จาก รัก กระมูล หนึ่ง. ญะ เลอะ พี่น้อง. เกอ เจียร ก็ ญะ เลอะ. ເພາະວ່າການຮັກເງິນຄຳ เมาะ ເຄົ້າມູນແຫ່ງຄວາມຊົ່ວທຸກຢ່າງ เมาะ ตูด เมาะ เรีย เมาะ ตึงกึล เมาะ แกน ลอน เดะ ความชั่ว ทุกอย่าง ทุกอย่าง ที่ เกิด ปัญหา ดะ โลก กี เกี่ยวข้อง เรื่อง เมีย กระมูล ทั้งนั้น ประโยชน์ เรื่อง เมีย เรื่อง กระมูล. อำ ลอย จะ เมาะ ศึกสงคราม อำ ลอย จะ เมาะ โจรปล้น อำ ลอย จะ เมาะ เศรษฐกิจตกต่ำ อำ ลอย จะ เมาะ ปัญหา สังคม อื่นๆ ยะมา ยะสาร ล้วนแล้วแต่ เรื่อง กระมูล. พาน ยอ กลิ ยอ ขัดแย้ง ยอ เกี่ยวข้อง เรื่อง กระมูล ทั้งนั้น. ถ้า เมาะ อำ อะ กระมูล เมาะ ปัญหา เมอะ พี่น้องเอ้ย? ประเทศ กะนาย อะ วัตถุดิบ มาก อุ จุ เดะ ยึด หมด เพราะ กระมูล กลิ เถียง ยอ เพราะ กระมูล. สอง มา จาก เมาะ อำนาจ อิทธิพล. ต่อ เยาะ เนี่ยละ. ເພາະຄວາມໂລບນັ້ນແຫລະ ຈຶ່ງຊັກຈູງບາງຄົນໃຫ້ຫລົງໄປຈາກຄວາມເຊື່ອ. สอง มา หลง ความเชื่อ ใน พระเจ้า บิ เยาะ โบสถ์ บิ อ่าน พระคัมภีร์ บิ อธิษฐาน บิ สนใจ พระเจ้า ลอ เมอะ? เมีย เมีย กี่ เมีย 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 กี่ แหละ. เวท เมอะ ก็ เบือน มะ เมอะ ก็ เบือน จุ เดะ เมอะ ก็ เบือน. อำนาจ ก็ ยัด คี ตำแหน่ง ก็ ยัด คี เรื่อง จี ก็ ยำ เดะ ก็ ยัด คี. สิบรม จำกึน ก็ รู้ เมอะ ก็ เบือน แต่ เมอะ ก็ เบือน เลย ยัด ตำรวจ ยัด ทหาร ยัด เจ้านาย เบือน เลย. เมาะ ความจริง แล้ว เมาะ พระคัมภีร์ บอก เมาะ ความจริง แล้ว ມັນຊັກຈູງບາງຄົນໃຫ້ຫລົງໄປຈາກຄວາມເຊື່ອ. สอง ແລະແທງຕົວເອງຈົນຊອດ. เก่ง ชีวิต คน อัน สลอด เมื่อ มีด เมื่อ กระมอง เก่ง ที่ อาจารย์ เปาโล เล่า คี เก่ง หระเยือม กุ้ย ยอ. เถียงยอ ปูวิทยอ พานยอ เก่งล้ำเก่ง เก่งล้ำเก่ง เมื่อคนเป็นแบ่กับแอบหักหลัง โลภ ลาภ เลิศ หลอกลวง เป็นแบ่กับแอบ เพราะว่าอำนาจ แทงล้ำแทง เก่งล้ำเก่ง จุเยี่ยม พี่น้องเอ้ย. แทงตัวจนซอด ด้วยความเจ็บแสบหลายประการ จุปวดแสบ อันนั้นมาก่อนแล้ว แสบ จุปวด กุ้ยเถียงยอ ย้อนเบียร์ ย้อนกระมูล กุ้ยยอ ยอปะเตะ กุ้ยยอ มรดก มูลมังยงมา หานแมงอันเดอำทึกยอ แทงล้ำแทง. เมื่อความจริงแล้วเมื่อพระคำ โอ อำบ่ได้ล้ำอันพี่น้องระมาง อันพี่น้องซอก อันพี่น้องอา อันพี่น้องอารถ อารอ อากาง อาโจ อาเมีย อากระมูล ออร์กำบรา ออร์กอน อาเบอ อามา เปอะ อำเบือนเดห้าม. แต่อันหนึ่งคุณค่าเดะกระมูล และอันหนึ่งผลร้ายเดะกระมูล. กระมูลละเมื่อความสำคัญ เมื่อความจำเป็น กระมูลจำเป็น. เปอะกระมูล การถไฟอำเบือน การถโดยสารอำเบือน เดินร้านอาหารอำเบือน แวดเครื่องอำเบือน แวดสังมาอำเบือน ต้องอากระมูล. แต่ ในเวลาเดียว ตะเมือคอย ตะอันก็ใส่อี ตะอันก็จ่ายอี ตะอันก็ซอกอี อันอีซอกเกอ แล่นเข้าใจ ภัยอันตรายเดเกอคืออัปนึกตื่นตู้ ห้าก็เบือน ก็ดูเบือน ต่อยอ แตงอันอีเสียหายความเชื่อ ปิดพระเจ้า บิรักยอ บิสามัคคียอ. ยามทุกข์ลำบากรักยอ ยามขาดเขินรักยอ เมื่อสุคนสุอา บิรักยอ. พวกพี่น้องอพยพยอรอดจากแคนาดา 40 ปี ยอ รักยอ แต่เมื่อรอดจากแคนาดา อาเวียกแตง อากาง อารถ เกละก็อา กำบราก็อา กระมูล เกละก็อา กำบราก็อา กำบราลิ้นจู เกละสืบเนือง ซึ่งกำบราลิ้นจู เกละ. อุกุน อุยซ้อมบาลิ้นจู อ้อมลิ้น หลังจากนี้ยอมรับ เมมพอใจไหมก็เปอะเนี่ย เกละว่าจะเปอะเนี่ยเมื่อ อย่าจะซุ่น บอกก็ต้องมีหน่วยพร้อมยอ ก็นี่อากอนมีคน อาควรจะรักยอ. เมมมาก่อนนะ เกิด เกิด อย่าโว้ เมมแต่ เกิด เกิด อย่าโว้ นะ เมื่อผิดก็ไว้เลายอ เขาแก้ไขอะดิ อำเปอะยอ ยอจะรอซ่านง่ายขนาดใด เปอะก็เปอะ. นี่แหละ เมื่อได้ซุ่น ก็ต้องมีหน่วยแบ่งยอเปอะ ยัดตะแคนาดา รถคนละคัน บัญชีคนละอัน เวียกเมื่อก็อา กระมูลเมื่อก็อา อากางโมยหลัง กอนโมยคน. เมื่ออีกรังแรง แตงซึ่งแตงเมื่อแตงเด เมื่ออีกรังแรง แตงซึ่งแตงเมื่อแตงเด ก็เพราะเมียกระมูล อาเบออามา อาระมาง บิอาความรัก บิอาความสัตย์ซื่อ ต่อยอและยอ บิอาความจริง ต่อยอและยอ อีพี่น้อง. ขอบคุณพระเจ้า ขอพระเจ้าเมตตาอี. ดะกึนสุด เปอะยอ เกละนี่ต้องดุจากกาง กอนยัดยงมา. มื้อนี้ เกละคลอกายสิ ดะกางนี่ แต่โออำแตะบา อำกูดห้องบา ถ้ากูด โทรตำรวจกายจับ เฮ้ยยินดี คลอแต่นโอ ยัดกายสิบา จักแย่กูนบา กูเลิศเยื่อม. ดะกึนสุด นาร้อยก็กายก็กาย ขอบคุณพระเจ้า. มื้อนี้ กอนจำเบราะนายอระโบสถ์ ระโบสถ์อากิจกรรมยอนอกโบสถ์ นี่เสียเสื่อม กระมอนมีด เตะ กึรกำบรานี่กูด มีดกระสันติก สันติก สันติกนาหาน แล้วก็ตุกลำตัวหาน จบ. เจ็บแสบมันเจ็บแสบ แทงล้ำแทง กระมูลแหละกะนี่. อันนี้แหละกระมูลที่อาจารย์เปาโลเลา ที่กษัตริย์โซโลมอนบอก จงสลาดเพียงพอ ตันอีเมื่อคอยกระมูล อันอีเมื่อนาย พอกอัปปะลึกตื้อตู้ กะนี่. กระมูลตะตื้อสนานี่ แต่สนาตื้อตู้กาล ปิดกระมูล กอนกับกาย กูนตะลองมากับยง บางทีจะเมื่อบันออมร้อยกาง แบนเมื่อกูด บัญชีธนาคาร ตำรวจเปลี่ยนอุ่นกอนนี่เดะ กางก็มอบอันกอนนี่เดะ โลย. พี่น้องเอ้ย นี่เมื่อความจริงเดะ เมืองเอดมอนตัน โอลาวคี แขวงเอดมอนตัน ประเทศ แขวงแอลเบอร์ตา เมืองเอดมอนตัน ยะ เพาะเมื่อ อาระมาง อากระมูล บีงอเมื่อ Bia me, bia khwam rak, bia khwam satsư, khư ki ong chi mah ko bươn. Te tha khưn sưk, bươn mit tru han pabat. Tø ya khasi lao mơ ຢ່າກິນເຂົ້າຮ່ວມພາກັບຄົນຂີ້ຖີ່ ຫຼືຄົນໂລບມາກຢາກຫຼາຍໃນອາຫານຢ່າງດີທີ່ລາວຍົກມາ. Ki ko mơh mui neo ik tưm. Ta chu bơ chu mah, chu te chu bươn yo briang thi mơh gon khi thi, gon hin ke tua, gon am lơ. Tø ya lao mơ ki. ລາວເວົ້າວ່າ ເຊີນກິນ ແລະເອົາຕື່ມອີກກໍໄດ້ ແຕ່ທີ່ຈິງແລ້ວລາວບໍ່ໄດ້ໝາຍຄວາມວ່າຢ່າງນັ້ນເລີຍ. ລາວຄິດແບບໃດ ລາວກໍເປັນຄົນແບບນັ້ນ. Bơ i, mah i, mot i, dương i, teng wiek o i. Chăn năm gơ, chăn năm nai. Chăn nê năm gơ, nê năm hô. Ơi, tưn ten, sưng mah ko lâm, gu luen gơ chi bươn mak. An na mơh gon plat. Bang tôm bơ reng, bơ kampong, mơ kap ching lâm ma. Gơ khit ni ma, gơ teng ni. Gơ khit nyua de, khit tôm de, khit chi mah kampong de. De am gun hriñiam gơ, am gun phen sua gơ. Gun nưng sưng mah, gun nưng hro lau de gơ, gun nưng gơ rmang. Mĕt sưng gơ lau chi ăn de sưng mah plah. Kinh mơh sưng mah tua tôm, sưng mah lok luang, sưng mah tua nyua, sưng mah chop oi. Lăng chak bơ leo, kembul am mơh kembul srmơ. Ơi, gut da ti gơ leo, hlien bi bươn, hlien yak. Mi gai bi kong bươn kembul man bi de. Dươn gi gơ sat dươn na, dươn na gơ sat dươn nai. An na mơh gon tŏk lŭm kăp gon khi thi, gon hin ke tua, gon am lơ, chi bươn kembul ngai, chi bươn mak, chi bươn leh, khưn sưk tua tôm. Tø ya ແລ້ວເຈົ້າກໍຈະຮາກອອກມາສິ່ງທີ່ເຈົ້າກິນເຂົ້າໄປນັ້ນ ແລະຄຳປະຈົບປະແຈງຂອງເຈົ້າກໍຈະເປັນການເປົ່າໆ. Khăm pachop pacheng de i: Ơi, hư me khwam răk srmơ hư. Ơi, me lơ srmơ hư. Ơi, hư me sia sala srmơ hư. Ơi, me a đơ bơ sưng mah lam hư. Ơi, me cha nu teng wiek lơ hư. Ơi, chi bươn kembul wơ hư. Pachop pacheng de de lĕ gini. De srô dop yo gơ, srô muan yo gơ, bơ de bơ sưng mah gơ, bơ de teng wiek yo gơ. Thi the hriñiam gơ yat mui mon, hro lau gơ yat mui mon. De han hriñiam leo. Ki phi nong ơi, mơh khwam ching la mah ô lau ki, phi nong ơi. Pha khăm Phachau son i, an i salat, i hir, man i mơh gon i a gon wi, man i mơh gon thưk briang tua briang tôm, doi sapho sau num jemơ gi sok wiek sok kan, sok anakhot. Kho Phachau meta i. Miang me rop bar rop miang lơ. Sangkhom la gi khak srmơ. Kho Phachau uai phon bu biom me. Amen.